हाँ, ठीक है। YouTuber है, YouTuber का सेम है, तो क्या हम सेम ना थे। आज का प्रोग्राम है कि मैं 20 किलोमीटर से, हाँ, घर से आया है। आज स्पेशल प्रोग्राम है, यूनिक प्रोग्राम है। हम लोग रोंगमई नागा इंडिजिनस फेथ नहीं का छोटा मोटा एक प्रोग्राम है पर्सनली, इसलिए आज सब सभी लोग ये देखिए, ठीक है। आज का हम लोग का प्रेयर प्रोग्राम है। तो हम लोग सिलचर से आए हुए हैं। हाँ, तो सभी को मैं कहना चाहता हूँ कि आज पूर्णिमा है, हाँ, दिन भी अच्छा है। हाँ, तो सिंकाव करापाई, हाँ, इसका घर का मंदिर है, पुराना मंदिर है ये। हाँ, तो हिस्टोरिकली प्लेस है ये, इसलिए हम लोग आए हैं आज। अपाई का, अपाई ने का सेम लोग में पुराना मंदिर में जाकर हम लोग आज सभी के लिए प्रेयर करेंगे। ठीक है। ये देखिए, ऐसे ऐसे चलना पड़ता। ये हम लोग अभी मंदिर पहुंचने वाला है। ठीक है, ऐसे चलना पड़ता मंदिर पहुंचने के लिए, और 2 मिनट लगेंगे। हाँ, अभी पहुंच गया। ठीक है, मंदिर ये दिखा देता हूँ। ये मंदिर में आज 25 तारीख मार्च 2024। आज यहाँ में प्रोग्राम करेंगे, प्रेयर प्रोग्राम, रोंगमई नागा इंडिजिनस फेथ। ठीक है। ये देखो, अभी फोटो के लिए बैठा हुआ है। मैं एक दो तीन में फोटो लेता हूँ। One, two, three, one, two, three. ठीक, हो गया, फोटो तो चल रहा है। ठीक है। हाँ। Sulong na gai ding ya. हाँ, ठीक है, ठीक है, ऐसे तो बनता है। हाँ, वीडियो मारने भी मुझे बहुत इंटरेस्ट लगता है ऐसे होने से। ठीक है, अभी प्रोग्राम कुछ ही देर में हम लोग प्रोग्राम शुरू करेंगे। एंड तक देखिए, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर होगा आज का प्रोग्राम। Lat tei. हाँ। Pudong de maka de kum na. हाँ, ठीक। हाँ, अभी हम इंडिजिनस फेथ, Rongmei Naga Indigenous Faith Council का प्रेसिडेंट अभी कैंडल लाइट जलाना शुरू करेंगे। नहीं। मास प्रेयर कर रहा है। Kalum. Nungai kala sami di kumna ni dui lou min lu te sulang ka thong. Nale kaku dui lou lana di laga. Ravguangc dang khou Kalum. Kaina, su kaina, kalum lu kai ta ruk tho. Anu guang ni kai khun sina anu guang. Su ya. Tan thai ni thai ni. Sa pian pian ngam ni pian kan. Sa chu chu ngam ni pian kan. Kilo mo. Oh. Ini kena. Ini kena. Kong khrui na karai, karai, karai man laki, kun te, bam na, kun lo khang tho. Kai ni sam. Sa gat, kong gat lam sini kanu de sa tin lo da. Nanu suyam kune, sei he kuna. Nanu guay thei kalum to mi kian. Nanu guay, ko kai sini kalum to chap. Lau to lau de tu sini. Nanu re katu lo mi thei la na, ni gan ko he, ni guay. Akai chap khou bam ni guay tun hi, kalung ni dai bam khou diu tu tuang e, anu rui kariak ta bam hei. Akai ra ram kalum khou kian, thang bam twna khou ne, akai na nunc guay doctor engineer ni nai bam de ka phau. Sa bam the. Mi hei anu guay rui na, mei lian tina ra bam ti mang the. Ni kachak na, ai, ka bam the ni hei. Kahu tu to anu ta, ku pha ka lian ne, sei rui na. Zuru the na gari chap sw mak na. Mi hei kum officer the, mi hei kum officer the, mi hei America ta tang na kumna Bible khou kumna prize phang mi the, kum lap khou ra, mi ni pai na how e. Mi gan khou hei ra na sa ta feel sw e. Nunc guay tu kum ta tang the ma ni na. Kum mi cho ti. Tau tho. Nanu guay, tu nanu guay ke ra, kum chui na kalum bam mi. Sorry na kun he mi hei. Nanu pui nunc guay tuang tei kan hun the tau na guay. Tik ta sa nunc guay pa bam he. Medical college ka deng na la na, anu le pa ma, kai ram na guang na pa bam tu he. Tau hou ding the nunc guay, anu makak na nunc guay ke. Ni pui nunc guay khou. Bai na rule nai the. Cham chui na cham ta na the. Ra kum chui ta na the. Nai the na khang ni nai te, tu ni kum na. Nai khang to, tu nai le khou, a khang nai mak sina. Mei guay na khang nai mi khou te nung bat ti nai, tu nung su kan dai ta rau mi, ra lo bam mi thei lai na. Hei the anu guay khou, kumna kariak lou mi dat na de, ai sa lou ni mei. Tui nei guay, naniu guay hei. Naniu ram mi bam kathuih na khou, kalun hou ai e. Meeting sa do, rabam sa do. Tumi the nok di khou, so ma the. Mi hei pei na la tong mi thang the naniu khou rui na. Na ngan mak ram zen ni the ai sa bam hei. Lat keng mak hei na the sa thai mi tuang. Nai de tu sa bam tuang e tiki. Gai the sa ni sa seng bam di the, pou kai khou ken lum mi khou na. Ai sa mi lam hei thak khou na pei na kalum mi dang, kalum. Zianmei, kung lou bammei, swmei, tau ai, sapan sagai, ni kung na, program kapi kala swlou bammei, Honorable aniu President, Pou Mukthudin Kamei, nung sei hei, tabang pou kai, sei aniu guay hei, Jahou kariumei twna samei hei. Peizai ta zianna, peizai tei ta na salou ni e. Guang thi. Kumai tian. Sangaimei. Apou kai rui na, Naga sadu kai rui na, kasiamloumei tuang kalummei kabang khou hei. Asei bu pu tuni khou kalum taumei twna samei. Ai rey liangmei thi kumei. Kalummei ni asei the. Kalummei rey liangloumei hei. Ni na ni ai ni the. Mi khou lungc lou du na katou kana ta lou du bam mei. Ani da ho kariu mi he. Ho kariu don. Don sing the. Don sing the na ta ho mi the. Ni go mi ten se ni la ho na. Apai sing kau kara po kara pai kai he. Kakai he Guruji nai na. Bam mi kai. Bangladesh thu bam ngan na, Bangladesh khou rui na guru daeng khou de bam ngan na, ra pari ka thai lana, thai lana. Sei he, Poubauhmei Vishnu tuang suaihiam paan khou na. Na bam mi thang ti ra mak he. Kasam tuang na Haplung khou rui na mi khou he. Apo, Poubauhmei Vishnu kai rui na, dim ti na. Na bam mi thang ti ra, na bam he, mi khou the. Dilou pi zaeng khou na. Asei he. Nai bam tuang ni the mi he. Mi nai bam mi hei. Aniu bara khang tei pari sw nai bam kani khang. Poubauhmei Vishnu ta ti la tau kani khang. Apo, Poubauhmei Vishnu tuang. Kai na pu kanei tuang suaihiam paan khou rui khang the tu ni he. Kung la ho ku na. Sa kai sa ku na sa tu ra mak he. Mata ta ge tu ta aniu guay. Ala guay he. Ai thu he. Ma ti ka, Poubauhmei kai bam de tu na sa guan ni aram khou rui. Kali. Nai bam mi tuang sa ai thu hou rui na pi ni. Tan ti te na. Kum hang de. Aniu chanui ni chanui de, la ni la chang de. Aniu ra kai thu. Daeng lou e. Poubauhmei guang le, Pou Vishnu he, pari thai lai na. Kakai chana kanei piang mak e na. Ni kamu e na. Kakai ni nai kalou ke. Nai kalou ke, nai kalou ko kai e na, Pou Vishnu he. Ra guang de, Poubauhmei guang de bam ru kan de. Hou kuru, na ja kuru, khe na tu na, aram ni, ra kai tu ku ni. Daeng lou ta de. Daeng lou khe na, kai sa na, kai na. Kai lou tu si. E ku guay, dung guay ka kai khe ni. Daeng liam lou ta de. Kuru na kai sa na. Kai sa ni, ka lou ni, u ti da, ni kui tu guay ko. Wa, ni. Daeng lou ni na kai ko ni, na po me tun sa bam pla ram he. Ta gu. Tu Pou Vishnu na kai, Pou Vishnu na kai na bam ni. Poubauhmei guang kai, ta Poubauhmei guang ka lou ni kai na nai ni. Pou kai su bam ni he. Ta ni hi. Mi lung ni ka lou tu, ka lou. Pi mi tuang ka. Ang ni. Ang ni. Ti na. Samrau the. Na ka thop point khou. Mi book hei, aniu guay tuang RNFC. RNFC sam thu Rongmei Naga Indigenous Faith Council. Mei hei release sw puni the. Sai ja so sw na kai tina de mi hei. Sw thiam mai lou khang puna sa tung de. Mi pina tui, Malipui tui, Rakha chu khou rin tuang na nak mai de Delhi ta. Aniu guay, singsia, aniu guay, Poubauhmei bam thar na suan mi lu khou guay na the mi khou hei, nai bam mi ni. Ga du puni, next print khou ni kuna pana kuna, next khat mi hei book release sw puni. Khou, te hei aniu guay na nung bu ni nai bam the. Tu lung khou, na nung tuang pari khou, kati na, aniu guay na. Ra lou khou, tum tu, thai tu ni na me, kui pu, nung guay na, ra lou du, nung tuang hei kuna. Sa ka dai lou me, tu tuang de. Se aniu guay hei, niang kali, niang tei kali na, niang tei phay e, kaikhun, kaikhun. Kum bam nam khom dai. Aram bina di ni kum da. Di ni. Mori ni kum da. Mi niang phay bam mi tei. Tabui so. Ani ko hi mi tuang mak ti mi tuang musa rui na sa mi tuang. Ni musa sa mi hi la sang ti. Tabui zaeng khou mi niang ti phay bam tuang. Ani guay, pu tau kum mi khou hei town ti na the. Jabra dui ni nai the, jabra di ni nai the. Kum ki pu pou ram thang te tau. Ani guay pu pou ram thang te tau khou. Ani guay lungning ka, ani guay pi bung khou. Sing puroi tho ani guay tau bam ni. Sa khou. Hei kum mi num thu rap rap mak khe. Miu thik thik na zik zik na gan ka ka khou se ni. Dui thuak khou tu. Mi dui thuak khou khou dui sari na ling ling mi bam de tu. Gana guay kapum piang gay ma min guay hei. Tu ti ni tu mi tuang niang khun khou tei, dui thuak khou tei, mi kalip na mi niang tei lai sai. Mi niang tei, thang tuang, su ni su tuang, gay ni gay liang tuang. Mi niang tei, phut rik dai ring ngu thu ta kai lana gana guay ta kapum gay mi lana. Gay mi na guay ta suak ku na na kadai lana. Mi niang tei, si lana tali lana. Kaikhun pum hei rau wi sai. Nap sui, dau sui, gan sui. Mi gan bam mi ko. Mi niang kumna than, kumna than na bam khang mi kai kakhun tei. Mi niang kumna su, kumna su na bam khang. Mi niang tei, ta kai khou phay lou bam. Blessing ti bam tu na su liang, than liang mi, niang tei mei tei. Hei tei chu kumna chu na bam khang mi kai kakhun tei. Mi kai kakhun tei, mi niang kumna than, kumna than na bam khang di khang. Tuna mei hei, niang hei rau tu mei. Mei hei pu pou rui sa lou dui. Kaina nunc guay tian, na nunc guay tian, mi hei thay khang mi kage nai, tu bi zang khang mi hei, ka tin na tu, dil lou bam mi tuang lou bam mi. Thay ma mi nunc guay, tu bui kaba cho, mi na, niang na, mi na, dat duty the sa thal lou khang. Mi niang ta ram bai ram ge, mi niang hei kup mi tuang di de. Sa din sa za riu tu bi la te. Chap bai mi nunc guay sam tan di. Tau thu ni guay hei, niang hei mak ti mi tho. Niang hei mak ti mi tho bi, niang mi tuang niang te la na su bam tuang de. Tuang niang na. Tau thu hei kaganv si bi de ka mak. Mi hei, than na la tuang mi de, twna mi si mi na la na tau hei mi tuang de. Twna mi hei. Tu mi nunc guay thu how khatni nu, how mak khatni nu, aniu ga mi nunc guay sini, hei tat mak mi nunc guay hei, ga bi ganv khou. Niang tei tup la na, bank mun khou tei zut lou e. Bank mun khou tei zut lou e. Tu hang zut bam tuang mi tai. Andu na khang zut bam tuang mak e. Masi maneng khou na mi tu. Mi niang tei tup tha la na, mi bank mun tei zut kai na ga mi hei. Mi ga na tu bi sa bo, mi zut mi ga na tu bi sa bo. Si mi kai luang, mi kai luang hei, mi king na bam khang, sei. Mi king na kum na bam khang mi kai luang, mi but na kuna, nai bam mi kum na. Mi but na hei nai bam kum na, mi kai luang hei kuna, nang nunc ka sa kan diu, tu na, dai mo ka na, niang tu tu la, zut kai, ni sai. Ni plau la, ni guay tu how kum the, hai mai na. Ga mi nunc guay tu how de ki. Nang kaba thay hang kage nai. Na man kaguay na kum kuang. Ai ni hai, tu gui chu ni ni hai. Ai tu bank ram su tuk mai kali ni tu na. Kum de ki, apou. Nunc guay na apou bidum de na sa, limpau. Mei te kum tu na me, mamang ra me. Rau guang ta. Ya ham sa tuang de, mi but na kum na. Nai bam khang mi kai luang hai, tou kuna, prik na chai na bam kani khang ba ni. Suai ke na mi hai, rau guang ta ga tuang de. Hai the, ni guay kum thang khou. Daliang ni tuang, asuai tei kakang khat, kalang khat khou ni. Sa tuang kai khou ni guay hei, rak lum mei, san mei, bung lou mei, tuang san mei hei. Ravguangc rui na, katiu lou mei, tuang ni hei. Lalou khou. Apou kai khou hei, aniu guay RNF Indigenous Faith Council, ke thang rui na, apou kai hei, tau tau sw na khou. Na sa tuang ni lam e, la kai khou sa tuang de, la sang e. Jumina swn kai khun khat the, tau tau akai tuang ruk ni tuang khou, sa guang e tui te, apou kai tuang simbu te, simbu la biga hei, sor de snai, te chan nai mi hei, Ravguangc kakai khou tuang suaihiam paan khou ri e. Tau, anyway, Assam khou, hei di du mei ram nai mi kai hei ma ni. Mi hei nai bam puni the, apou pai kai tuang zanc khou, Naga Sadhu tuang zanc khou, kuna. Ai thu address hei thai diang na, Chingkau Kara pai sa bam the na, Chingkau Kara pai luang tu na. Anun sing rui na kala khou plau dai ni khou, kuet tu bam ni kata information. Naga Sadhu Ashram, mane record khat thei ni hei ni guay. Ani guay RNFC khang khou, apou kai rui na, jail lou na, ba khou di kum na sing palou tei kham ni. Naga Sadhu Ashram sa ni hei, Guwahati phat tang kani the. Tu kage, nai ni guay, allotment, na apou kai khang, apou, tang khou ani guay na, paisa khang bung tuang the, khang bung mi kaguay na hei, ani guay tuang RNFC tuang team guay na the, Rongmei Naga Indigenous Faith Council, ti pu o, tu na ni hei. Aniu guay guang tuang the, na. Nai, guang lou bammei khou, tikau lou bam, asum khou padan khou, tu tu kani da, khou tikau lou bam kha. Khou, lu lan khou, bam tak ta na, khou, tikau tho bammei, khou bammei, sei bammei. Aniu ta suaihiam ti tak lam bammei khou, ti bammei khou ni ta lou bam. Nga sei khou, tang lou bammei pei, sei Naga Sadhu Ashram khou, Matinagar khou tang lou bammei, khou, anu khou, indigenous khou tang loumei, khou, na gai, na kani, khou, na sa, khou, tang lou bammei, na, khou, ama guang bi khou sa rei, mi cho, ai, khou, na sa lou ni, sa hi, anu, indigenous na tang bammei, indigenous na sa bammei cho, khou, sap khou tang bammei, khou, na te, khou, na mi, khou, sap khou tang bammei, anu hai. Hindu mi tuang rasa le, anu tuang Sanatan Dharma sa the. Indigenous mi hei anu ta swna connection nai na bammei. Kum yang rui na, asa hei, anu mi rasa ti hei. Anu tuang hei ti ring na bam khou tu. Akum na ti ta, rama na ti. Ti mu pa khou tu, tu ni anu. Nam khou bammei tu nun. Ai thu asa hei, rok na sa bam ti, ai rok mei. Apu apu sa pe nai ti, kara rik nai ti, kalu kala nai ti, kathok karang nai ti. Swna, sum ni, tha bam kai, bammei ni bam na. Sa hei ka, ya pou kai rui na, mi ching duang khou bammei pou kai rui na, kalung ni dai na. Nung hei tu tu, anu tuang sa riak ti, anu tuang kachap kariak ka thai ni mi tuang la bam khou ni thai mak khe ni. Mi bam khou tei ni mi tuang la bam mak khe ni na, jaga, kami ni na ti pa la we, ti tu ka, ngai hei khe ni. Dai na, nai bam khou tu, tu mi ti tu, gai la bam ni, sa ti tu, kumna, tu ka ti mak ni, tei na, se ka pa la, ti tu, lai khou ngai, tu ma la bam khou ni, sa hei guang tuang the, kumna, Pali mei khou tu pou tai tuang tipu nimei la bam khou tu pali mei gari khou tu hei the. Head council na hi la bam the. Kumna tipu nimei pu khang hei la bam hei Chakhuang Biumei Pou Horidon Malingmei. Ka pra pei luang swna hi la bam the ni. Pei na king lo wai yo. Mi khou tu print lo ri the. Mu the. Motinagar Lakhipur constituency. Kalam Hoicha Pumei, kalam tei subject ni Hoicha Pumei twna the. Kumna na pou. Nang pang khou Khuksun Kainan Rongmei Naga Indigenous Faith Council Assam rui kalumna Hoicha Pumei lat bam e. Nang rui na thei chuimei de, kalam tu aniu Rongmei, Dilungmei kachap tat bammei nunc, kau tuang ganv khou, kabam kazi mak khou rui na, aniu tuang chap dai thau lana the. Kau tuang ganv khou, aniu tuang chap kathai khang institute kage nai the. Institute samei tu kai kummei ni, community hall kummei, daimei. Hei di kage nai the, aniu tuang chap riak tuang kathai khang, sibila the. Kage nai the. Thourang, ritual institution kage nai the, Thourang sw nimei hang ni kabam kage nai the, government rui sa bammei thei lai nu the, thou sw nimei tei kabam khat, thou sw nimei kai swna kabam khat khou lou khang e twmei government rui nai sa pat pi lung la bam the. Kumna common kalum kai kage nai the, kalum kai khatni kage nai the, khatni baibaihmei, mi tuang khang rui na, Chakhuang Biumei Pou Horidon Malingmei, kapou hei, Tingkauh Ravguangc paan khou rui na, kau tuang ganv khou, zamindar di the. Ni kapam khou, Rongmei Naga Faith Council team rui, Raumei lungc khou, ram biga pangu, tu gai hak ding e. Wai, ngam na ti bam te khou te, makai, reaction na bam khou tu tira, na hei. Tingkauh Ravguangc zanc khou rui, Rongmei Naga Indigenous Faith Council khang, tingkha na, donate ni, lou tingkha na pu, lou pu o, tingkha na lou pu o. Rongmei Naga Indigenous Faith Council rui, tari nang khwan bam pi e. Nang tuang zianmei kaipat rui, kachap kariak khou, tat bammei nunc, kaguayna rui, tan saeng tan daina bam sung the, kumna, nang tuang zianmei kaipat hei, diluang bam pui sa. Diluang. ठीक है, अभी फोटो सीजन है। Huay the, huay the, huay the. Chu. How thay banner. How thay mi kakiak ma ma the nang ta. Ku the. Hu ko to, hu ko to. Dung pati ka ta ne pang ho. Ne pang ho ni, dung ni dor sumai ma ta khanang tho. Tene. अभी फोटो सीजन खत्म हो गया, है ना? अभी ठीक जाओ। हाँ, Rongmei Naga Indigenous Faith Council के लिए क्या, यहाँ मोती नगर में 3 बीघास, हाँ, 3 बीघा। हाँ, 3 बीघा पूरा डोनेट किया है for the name of नहीं, Rongmei Naga Indigenous and Council नहीं। हाँ, ये घर का मेंबर है। अभी जो मैंने प्लॉट, जमीन दान दिया है, 3 बीघास। ये जमीन देखने के लिए हम लोग जा रहा है। और बहुत बड़ा दिल वाला है ये फैमिली। 3 बीघा जमीन, मतलब, देखो, है। Kabam ni gai di, हाँ। Kabam gai di. हाँ, जी। Mi khou rui na, mi khang jat tang. Rakai thang. Rakai tu. Rakai ni thang. Kumna. ये प्लॉट पूरा दान कर दिया। हाँ, Indigenous Faith Council, Rongmei Naga Indigenous Faith Council के लिए 3 बीघास। ये है जमींदार। ये है जमींदार। इसी नहीं, प्लॉट ये। प्लॉट। बहुत बड़ी बात है। ये जमीन पूरा, आस्था जमीन पूरा दान कर दिया। हाँ, मैं बार बार मैं बोलता हूँ, तो दान कर दिया ये अंकल ने। हाँ। ये अंकल ने पूरा जमीन पूरा दान कर दिया। हाँ, 3 बीघा। मैं बार बार कहता हूँ, ये है प्लॉट। ये फैमिली मेंबर है। अभी प्रोग्राम खत्म हो गया। जमीन, 3 बीघा जमीन भी प्रदान कर दिया। प्रोग्राम बहुत सुंदर हुआ।